Ich wone dohia en de Noruega schon fa nächst twee Joa un heit well ich der wiese, wie es wor, torcere fa de Brasil dohia en de Noruega, en eenen Platz voll met Noruegeses. Wiel grad so wie de Gaúcho sa Tee hinnemt iwwerall, wenn hee aus sa Land es, wenn de Brasil spielt en de Copa do Mundo, es de Brasileiro tat fa Torcida mache, wenn hee en de ander sa Land es. Un so han mer es gemacht, han ons Dings samagraft un sin mer en denne sa Bodega gegangen, voll met Noruegeses. Un weescht du, was die gemacht han? Un do, du hast's jo aach gesehen, ich hatt noch net richtig mol Bier geholt gehat un do hot's schon geraascht, de eeschte Goal. Wor impedido gewen, awwer dat wor genuch gewen fa ons Bang enreisen un fa denne noch mea Korasch gewen. Un do wollt ich noch schnell was ausleie, dat. Bloß fa se verstehen, wie important dat de Dach heit es. Noruega es noch nie net en de Oitavas de Final derchgekommen. Un hot awwer immerhin noch gewonnt oder empateert met Brasil. Penalty. Fertig. Hot Penalty geven fa de Brasil. Un guck mol de Norueges do hinne dran. Nä, doa mer mol de Wohrheit sajen. Was denkst du, wenn's Penalty gibt? Nä, jetzt doa mer aunfangen ufreisen. Mer gewinne dat Spiel. Ich han schon gedenkt, wie as ich tät do rausgehn noch do un tät denne sajen, nä, schaad, dat du verlore hast. Han de Penalty verlore. Nä, nä, nä. Mach mol de Rechnung. Sem comentários. Un de Goleiro von de Noruega, Nyland, wo de Penalty umgehaut hot, dä es von dohia, von Volda, wo ich wone, en de Noruega. Dä es dohia uf de Welt gekommen. Un dann kannst du schon denken, wie froh as die wore. Un mer sajen de Wohrheit. Mer misse de Hut abdoon fa de Nyland. Do hot's Schiffche aungefangen unnergehn. Eescht Tempo so geblieven, noht es Neymar ringegangen. Nix geholt. En Goal von de Noruega. De tweede Goal von de Noruega. Neymar hot dann noch geschiss am Enn. Wollt wiese, wie dä kann Penalty schütze. Wollt noch e bissje zworig sin met däm Goleiro. Do han se eins ufgerafft. Jo, Noruega es fa sien eeschte Mol en de Quartas de Final gekommen. Die han's verdient. Un de Brasil hot's aach verdient. De Brasil hot's verdient, as es verlore hot. Un dohia brukt mer net sajen, fa was. Un ich wone dohia en Noruega, han Torcida gemacht fa de Brasil en de Middel uf de Noruegeses. Un awwer etwas kann ich eich sajen. Ich sin froh, as de Brasil verlore hot gege de Noruega. Net, as ich net wollt han, as de Brasil soll net gewinne. Awwer wenn hä soll verlere, as hä soll verlere fa ene, wo kee Sterne an de Bruscht hot, awwer wo de Korasch em Herz hot, so wie de Noruega. Un fa was sajen ich dat? Wiel de Noruega es noch nie net en de Quartas de Final gekommen un wor noch 28 Joa aus de Copa do Mundo gewen. Mach mol de Rechnung. Die han's verdient un die han's gut verdient. Un ich wor jetz grad an denke gewen, denke an denne 28 Joa, wo die net en de Copa wore, han die sich an mea important Dings gekümmert. Dat macht so, du mol e bissje pesquisere von de Noruega, was du rausfinne duscht. Un noch mea wie dat es de Respekt, wo die Noruegeses wiese. En de Zeit, wo die sa Ro gemacht han, was bedeutet hat, was die Hunderte, Hunderte und Jahre zurück geschwommen haben im Meer, fa 's Dings beischaffen. Haben wir, was haben wir gemacht? Etwas, wo uns de meisten froh gemacht hat, wenn wir verloren haben im Spiel, ist sehen das Platz, wo wir wohnen. Wir waren in einem Restaurant gewesen, voll mit Noruegeses, bloß mer von Brasil. Und kein Mal haben sie uns nicht respektiert. Und am Ende vom Spiel, viele Noruegeses waren am Brille gewesen, weil sie froh waren, weil sie nie nicht so weit gekommen sind in der Copa do Mundo. Und sie noch bei uns hingegangen und gesagt: «Schade für euch, so viel wie mer verstehen, wie du dich jetzt findest.» Und das ist ein Platz, wo ich will leben. Vergessen nie nicht Brasil. Brasil ist immer mein Heim. Aber das ist ein Platz, wo ich will auch immer haben zu mein Heim, hier in Norwegen. Norwegen war immer her noch besser wie Brasil. Und heute war es noch besser. Ich lasse mein Hemd von Brasil an, aber jetzt kaufe ich eins von Norwegen. Und die Torcida jetzt am Fahrt ist für die Norweger. Vamos lá, Noruega. Alt for Norge.